Xinechili seki tlahtoli ipampa Día de las Lenguas Originarias en el Mundo. ¿Tlen tikneki tikihtos? Nehuatl amo nikmati innemilis okseki altepeme, okseki altepeme koyome. Nehuatl san nikmati ipan tomexikantlalpan, tlamachilistli senka moihtohua ika nelmelahualistli. Huan nelmelahualistli techchihua kuali tlakame, kuali tlakame tekitini. Ipan okseki altepeme senka amo kipia nelmelahualistli tleka yehuan tlakame tominyohke. Senka kineki kipiaske tlakame tlakohtin. Nehuatl nikneltoka kate kuali altepeme o altepeme kipia kuali tlakame ikuak kipia intlakahuapahualistli ika nelmelahualistli. Ijkon semi miak patio tlen tlakame kisalohua maseualtlahtoli? Kema, mochihua kuali tlakame. Kema. Tla maseualtlahtoli techtlakamelahua. Huan intlamo tikchihuaske inon? Tiyaske keme tlakohtin. San senka tlakohtin. Keme nochtin mexikame kate keme tlakohtin, tleka amo kipia, amo kixmati nelmelahualistli. Yehuan kiahsikan papalotl, kiahsikamati keme nelmelahualistli huan amo melahuak. Ika non katke miak tlatsihke, miak ichteke, miak temiktiani, ipampa inon tlakahuapahualistli kipia papalotl. Kema, kema. Papalotl inon kitemaka, inon techmaka. Tlasokamati miak, temachti.